The baby Testimony that is, they say, is missing is not a missing child. It's not a missing child. As I talk to you right now, I can describe where that baby is. That baby is with an Igbo woman. Nobody knows about this. The lady sold that baby. That day she came to Mercy City. It was all planned. Away, my people, e don burst, e don happen. No be small thing o, my people. I know say most of una, una know this man. E na Prophet Dr. Emeka Onu, the Don. E don come out, come let the social medians know say pikin wey dem talk say e dey miss for Mercy City, say pikin no miss for there at all, at all. No be my mouth una for hear am o. As the video be, na so I go take talk and narrate am for here before I go leave una, make una for watch the video. E talk say pikin wey dem talk say e miss for Mercy City, say no be there pikin for miss, say e dey see for in the realm of the spirit. Say the pikin, say Ruth Matthew don sell the pikin, and this pikin dey with Igbo woman, and this woman so say dem don lose in contact. Say the woman don change number, dem no fit get in contact again, dem don lose am kpata kpata. Say e dey see. My people, no be say I too talk for this video. Make una come listen to the horse's mouth. No be my mouth una for hear am. E talk say pikin no miss for Mercy City, and after Ruth Matthew don sell the pikin, e come come Mercy City, say na plan work. My people, no be small thing o. As I hear this one, na so I say, make I carry this news, make I come give una, make I come wire am give una. As my name be, my name na Amebo. As the amebo be, na so I go dey narrate am, dey give una, dey analyze am. Okay, my people, make una watch the video where e for talk am, no be me talk am o. I know you are shocked. I know a lot of people are saying, ah, the prophetic Don. I've seen some posts, some comments, some will say, ah, una get power like this, na Nigeria problem still remain the way e dey. Una get power like this, na this one never do. Some say there is something I even post, one even say, go and release baby Testimony. Tell us where baby Testimony is if actually you are. See, listen to me. There is nothing we don't see. The baby Testimony that is, they say, is missing is not a missing child. It's not a missing child. As I talk to you right now, I can describe where that baby is. That baby is with an Igbo woman. Nobody knows about this. I'm not telling you. I'm a prophetic. See, listen, I use wisdom. The Bible said the spirit, listen, the spirit of a prophet is subject to what? A prophet. The lady sold that baby. That day she came to Mercy City. It was all planned. She has already collected the money. She want to use the medium to rub it on the man of God. And the lady who bought this baby, she stays in Imo State. And she's afraid. But the Ruth Matthew does not know her house. She sold the baby. The lady have changed her number. This lady is seeing all these things happening on social media, but that's not Jesus. But I have to say what concerns me. I don't need to interfere. God has a way of fighting the battle by himself. I remember the prophet of God, Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, who happens to be the man I'm submitting to right now. He once gave a prophecy at the crossover night. He said there's going to be an allegation of what he didn't know about. But he said at the end, he's going to be victorious. That is why God does not do anything without revealing to the prophet. It shows that, and God will not allow a temptation that is bigger than you to happen to you. It is something that will not consume you. God want to use that incident to let you people know that he is the ultimate God. He's the author and the finisher of our faith. The man of God they accuse him of the baby is absolutely innocent about it and doesn't know anything about that baby. Testimony. I am not saying this because I'm submitting to him, but I'm saying the truth, and God knows I'm saying the truth. That man has no hand in the disappearance of that baby. These are all works from the kingdom of darkness in order to make people, in order to bring people away from the church to the world. The mission of the devil is to win souls to their kingdom, because they realize that a lot of souls are already following Jesus, are already following the pathway of God. My people, shey una don watch am, my people? No be small thing o. As I dey talk before, say this matter, e wear konko shoe, e tie gele, no be small gele o. Una know that type of gele wey dem dey use take dey go party, na so e be. No be small thing. Una hear wetin this man talk, say this lady sell e pikin o. Say e sell am finish come come church, my people. Wetin una think for inside this matter? Make una leave am on the comment section. E say after e don sell am finish, e come come church, and this woman wey buy this baby say na Imo State na im this woman dey. Say this woman now say e dey fear, and this woman don change number. Ruth Matthew don miss this woman contact, dem no fit get this woman. My people, no be my mouth una for hear, una hear am for the horse's mouth. No be me talk. Anything wey I see on the street of social media, na im I go bring come here, my people. No be me talk am o. Ehen. Wetin una reason for inside this video, make una leave am on the comment section. My people, as dem talk say, wahala no dey finish, wahala be like bicycle, no be small matter o. Okay, na here now I wan for leave una. If na your first time wey you take dey across this channel, don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Thanks, and those of you wey don subscribe, may God bless you all abundantly in Jesus' name. Amen. Okay, guys, have a wonderful, nice day. Ciao, ciao, everyone. Bye bye.